Jơ 'nâu pinh đĭ đăng bơ̆n wang pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nhoi hơdai mă inh pinh đŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 6, đŏk đơ̆ng trong 25 truh tơ 34. Mathiơ chăl 6 trong 25 truh tơ 34. Yua kơ thoi noh na inh wă khan kơ iĕm. Iĕm tơchĕng, 'nĕ tơchĕng kơ tơmam sŏng sa. 'Nĕ tơchĕng kơ hơbăn ao hrŭk. 'Bok Kei-Dei gơh pơjing iĕm arih, Sư kư̆m băt ăn kơ iĕm tơmam sa mơ̆n. Sư kư̆m băt ăn kơ iĕm hơbăn ao hrŭk mơ̆n. Iĕm lăng lu sem păr, sư ưh kơ đei pơtăm 'ba, ưh kơ đei kĕch 'măn lê̆ tơ kŭ ôh. Mă-lei 'Bă bơ̆n mă oei tơ plĕnh ti kư̆m hiĕm 'me sư mơ̆n. Pơma kiơ kơ iĕm, 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti sư 'mêm kơ iĕm hloh kơ lu sem păr tơpă. Iĕm tơchĕng gêh dêh gah tơdrong arih mă iĕm nŏng, tơchĕng dang yơ gah tơdrong arih noh ră, kư̆m ưh kơ đei yua tơgŭm iĕm arih đunh 'biơ̆ hơya minh năr ôh. Bĭ gah hơbăn ao hrŭk, iĕm mah tơchĕng kơ kiơ? Iĕm lăng lu pơkao 'nhĕt bri brah, sư ưh kơ bơ̆ jang, ưh kơ tanh sĭt hơbăn ao sư kơdih ôh. Mă-lei bơ̆n lăng sư 'lơ̆ng dêh. Inh khan kơ iĕm tơpă, Pơtao Solomôn sơ̆ sư mơdrŏng tih tơpă, mă-lei hơbăn ao sư ưh kơ mah 'lơ̆ng dang pơkao 'nhĕt bri brah ôh. Tơdrong lui iĕm rơdu dêh, iĕm kuă kơ kiơ tơchĕng kơ lu pơkao 'nhĕt bri brah, sư 'bônh kơ hơlŭng, klaih hơlŭng đe soh hŭt lê̆ lăm ŭnh. Mă-lei 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn kơ sư 'lơ̆ng dang noh. Pơma kiơ kơ iĕm, kon bơngai kăl hloh kơ sư. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ iĕm hơbăn ao tơpă. Thoi noh na iĕm 'nĕ pă tơchĕng khan: Bơ̆n wă sa kiơ, hrŭk kiơ? Lu bơngai nai mă ưh kơ lui, lu sư tơchĕng kơ tơdrong noh ling lang. Mă-lei 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti kư̆m băt bơih dôm tơdrong lu iĕm kăl yua. Sư gô tơgŭm iĕm tơpă. Thoi noh na iĕm athei ăn kơ sư pơgơ̆r iĕm. Hăm adrin pơm 'lơ̆ng thoi sư wă. Noh kăl hloh kơ dôm tơdrong nai. Pơm thoi noh na sư gô ăn kơ iĕm tôm tơmam iĕm kăl yua. Thoi noh na đơ̆ng âu tơ anăp, iĕm 'nĕ pă tơchĕng minh tơdrong kiơ kiơ, năr dơning măk ai kơ năr dơning, năr âu măk ai kơ năr âu, yua kơ tơdrong kơ'bah bơ̆n rim năr đĕch. Inh kuh kơ 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ đĭ đăng. Na jơ 'nâu tơdrong bơ̆n wă pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu. Inh wă kơ bơ̆n kư̆m hơdai minh wơ̆t, bơ̆n đŏk lăm trong tơm sư, lăm Mathiơ chăl 6 trong 33. Dah lu 'nhŏng oh bơ̆n oei tơ kơdeng na bơ̆n ưh kơ 'bôh đei pơchrang tơ hơnăp noh, bơ̆n pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 6 trong 33, bơ̆n hơdai đŏk minh wơ̆t. Bĕ bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Thoi noh na iĕm athei ăn kơ sư pơgơ̆r iĕm. Hăm adrin pơm 'lơ̆ng thoi sư wă. Noh kăl hloh kơ tôm tơdrong nai. Pơm thoi noh na sư gô ăn kơ iĕm tôm tơmam iĕm kăl yua. Bơnê 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n hơ-oei. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kư̆m pơyom kuh kơ 'bok tho nhân, lu thây, kră hnam yang. Păng pơyom kuh kơ đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, mă kơtơ̆ng thoi jơ phŭt 'nâu kư̆m đei bơngai chĕp chơ sư đei roi noh, mă đei 'bar hơnih kư̆m đei tơ'bơ̆p tơdrong khan 'Bok Kei-Dei tơdrâu tơdrong arih noh. Bơ̆n kư̆m mă khan ưh kơ lơ, bơ̆n kư̆m đei bơngai bơnê năm kŭp kuh kơ 'Bok Kei-Dei, noh bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Wă kơ apinh 'Bok Kei-Dei kư̆m pơlung kơ hnam tơnŏ mă đei tơ'bơ̆p tơdrong truh noh wă kơ đei hơđơ̆ng lăm Kră Yang. Na jơ 'nâu bơ̆n kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n truh tơ âu, bơ̆n kư̆m đei tơdrong kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng bơ̆n kư̆m đei tơdrong truh jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n băt nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 6 trong 25 truh tơ 34 'nâu. 'Nâu mă 'bai bơtho Kră Yang Yêsu Krist mă kơpal kông sơ̆. Tơdah bơ̆n lăng na sư đei tơdrong bơtho tơ kơpal kông sơ̆ noh đơ̆ng chăl 5 mă truh kơ chăl 7 sư đei bơtho. Lăm noh bơ̆n băt wă khan lăm Mathiơ chăl 6 trong 19 truh 24 'nâu Kră Yang bơtho gah lu bơ̆n wă khan pơma kơ athei chă, 'nĕ chă mong mŭk tơmam tơ lăm teh đak 'nâu, athei mong chă mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Noh sư pơma lăm chăl 6 mơ̆n trong 19, 24 noh. Lăm noh lah mơ̆n sư pơtrơp sư pơma gah tơdrong wă khan bơ̆n wă khan bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei kư̆m ưh gơh wă khan bơ̆ jang wă khan hơdai bih khan tơmam mŭk tơmam. Kră Yang ưh wă đon ôh. Đơ̆ng noh tiếp tục sư pơma lăm trong 25 mă truh tơ 34 noh pơma gah tơdrong 'bơm gah kon bơngai bơ̆n hiơ̆k bơngơ̆t dêh tơchĕng gah tơdrong hrih gah sĕch akar bơ̆n rim năr noh. Wă khan jên tơmam, tơmam sa, sŏng sa, đak nhă noh, hơbăn ao hrŭk noh. 'Nâu tơdrong mă sư kư̆m đei 'bơm liên quan kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Inh 'bôh lăng tơdrong 'nâu sư ưh kơ đei wă khan ưh kơ weh wer ôh, sư 'bơm kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Kơplah bơ̆n oei hrih tơ teh đak 'nâu bơ̆n hiơ̆k dêh, tơtăm dêh. Wă sŏng kiơ, sa kiơ, nhă kiơ, dah mă hrŭk kiơ. 'Nâu tơdrong mă sư ưh kơ đei weh, sư 'bơm kơ lu bơ̆n. Mă-lei tơdrong mă Kră Yang Yêsu sư bơtho kơ lu jơ̆ng 'bang Kră Yang sơ̆ noh wă khan kơnhăm Kră Yang bơtho noh ưh kơ trŏ khan Kră Yang pơma khan kon bơngai bơ̆n ưh kơ kăl kơ bơ̆ jang. Ưh ôh. Bơ̆n kăl bơ̆ jang 'mê kơ sĕch akar ôn. Klaih noh dơ̆ng ưh kơ trŏ khan Kră Yang bơtho noh ưh kơ kăl kơ nhen hiơ̆k bơngơ̆t tơdrong jang 'mê kơ sĕch akar kư̆m ưh ôh. Mă lei Kră Yang bơtho noh wă kơ tơbăt ăn kơ lu bơ̆n, bơ̆n 'nĕ lê̆ tơdrong tơchĕng bơ̆n 'nâu pơm tơsŭl tơdrong đon lui bơ̆n. Noh kơnhăm mă Kră Yang sư wă tơ'blŏk ăn kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Lei wă khan tơdrong bơ̆n hiơ̆k, bơ̆n jang, bơ̆n hiơ̆k, nhen hăm nơ̆r Yuăn quan tâm tơdrong mă nhu cầu thực tế bơ̆n noh noh. Kră Yang ưh kơ kơ̆m ôh. Mă lei bơ̆n 'nĕ lê̆ tơdrong tơchĕng bơ̆n noh pơm kơ tơdrong lui bơ̆n rơdu tơsŭl noh, noh Kră Yang sư ưh wă ôh. Lei tơpŭt noh, noh Kră Yang sư khan trơp mă trong 33 noh, mă tơm hloh bơ̆n athei chă Kră Yang hơdrol hloh. Noh inh dan kơ̆l 'bai khan athei chă dêh char 'Bok Kei-Dei. Lăm tơdrong bơ̆n athei chă dêh char 'Bok Kei-Dei noh inh đei dan sư 'bar tơdrong mă bơ̆n tơchĕng. Phŏ sư lơ tơdrong ră bơ̆n wă pơhrăm, lei inh wă sư 'bar phần noh bơ̆n 'blŏk wă bơ̆n đei pơhrăm hơdai. Lăm athei chă Kră Yang noh mă minh pơma gah kon bơngai bơ̆n. Kon bơngai bơ̆n hơdrol hloh athei chă dêh char Kră Yang. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang sư wă lei mă minh. Athei dan Kră Yang hơdrol hloh păng kơjung hloh kơ đĭ đăng. Athei dan Kră Yang hơdrol păng kơjung hloh kơ đĭ đăng. Lei tơdrong bơ̆n gah kon bơngai bơ̆n, 'nâu nơ̆r Yuăn pơma bổn phận bơ̆n gah kon bơngai, bơ̆n athei chă Kră Yang hơdrol hloh kơ đĭ đăng. Klaih noh chă noh bơ̆n athei dan Kră Yang hơdrol păng kơjung hloh kơ đĭ đăng lăm tơdrong hrih rim năr bơ̆n noh. Chư nơ̆r hơdrol wă kơ pơma kơ kơsô̆ mă minh. Kră Yang ưh kơ wă 'maih wă dơ̆ng đơ̆ng rŏng kơ tơdrong jang bơ̆n dah mă jên tơmam dah mă tơdrong bơ̆n, tơdrong jang noh nai nah Kră Yang ưh kơ wă ôh. Ih 'bơdâu hăm tơdrong hrih rim năr bơ̆n nah bơ̆n athei dan Kră Yang hơdrol hloh kơ đĭ đăng. Na Kră Yang dơ̆ng sư ưh kơ wă kơ bơ̆n dan Kră Yang nah sô̆ 2 dah sô̆ 3, sư Kră Yang ưh wă ôh. Kră Yang wă kơ lu bơ̆n dan sư nah sô̆ 1. Hơdrol hloh noh wă khan bơ̆n athei dan Kră Yang. Lei nơ̆r Kră Yang sư pơma lăm Pơđơ̆k chăl 1 trong 7a sư khan: Hli yom kơ Kră Yang jing tơm tơdrong hlôh wao. Lei tơdrong mă hli yom âu bơih jơ̆ tơ'bôh pơsĭt bơngai băt dan Kră Yang hơdrol hloh. Pơma kơ bơngai băt dan Kră Yang hơdrol hloh noh khan chăl hrih sư hli yom Kră Yang. Ăn Kră Yang pơgơ̆r chông nhăk sư. Noh tơdrong mă Kră Yang sư wă dêh. Gah bơ̆n, bơ̆n kăl athei dan Kră Yang hơdrol hloh kơ đĭ đăng. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n kăl hli krê, kơplah bơ̆n hrih teh đak 'nâu bơ̆n dan tơdrong kiơ mă hơdrol Kră Yang, Kră Yang ưh wă ôh. Bơ̆n kăl kơ lăng ming, wă kơ bơ̆n hmet ming tơdrong kiơ mă dah bơ̆n oei dan tơdrong kiơ hơdrol hloh Kră Yang lei bơ̆n ming. Yua Kră Yang sư ưh wă ôh. Kră Yang ưh kơ chấp nhận bơ̆n dan tơdrong kiơ mă hloh kơ Kră Yang. Bơ̆n kăl dan Kră Yang hơdrol hloh, sô̆ 1. Noh Kră Yang sư wă lăp đon. Na rim năr lu bơ̆n kăl kơ 'măn jơ, dan tơdrong bơ̆n krao khan hơdrol. Dan tơdrong bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdrol. Dan tơdrong bơ̆n kŭm kuh 'Bok Kei-Dei hơdrol. Noh Kră Yang sư wă. Noh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ pơm, bơ̆n 'nĕ kơ dan tơdrong mă jơ̆l hăt phăt ol bơ̆n rim năr nah hơdrol, tơdrong noh Kră Yang ưh wă ôh. Lei na Kră Yang sư wă dêh kơ lu bơ̆n athei dan tơdrong bơ̆n tơ'bưh hăm Kră Yang hơdrol hloh. Klaih noh bơ̆n wă jang kiơ pơm kiơ nah bơ̆n pơm. 'Bok Kei-Dei ăn phep bơ̆n. Thoi noh, noh tơdrong bơ̆n pơđei 'Bok Kei-Dei. Yua tơdrong kơ'bah bơ̆n rim năr đĕch. Ưh kơ đei khan năr 'nâu tơning sư hoai, ưh kơ đei thoi noh. Kơ'bah bơ̆n rim năr. Mă lei tơm hloh Kră Yang wă kơ bơ̆n athei dan Kră Yang hơdrol hloh. Noh Kră Yang sư wă kơ bơ̆n athei pơm mă minh. Mă 'bar dơ̆ng: Athei chă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang. Tơchĕng Kră Yang bơ̆n sư 'lơ̆ng dêh, Kră Yang bơ̆n tơpăt dêh, Kră Yang bơ̆n rơgoh dêh. Lei lu bơ̆n bơngai wă jing kon pơlei Sư noh, wă jing kon Sư noh, bơ̆n kăl chă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt. Ih wă khan bơ̆n athei chă păng arih pơm kiơ̆ tơdrong mă Kră Yang wă noh. Noh tơdrong Kră Yang Sư wă. Lei bơngai lui kơ Kră Yang ưh kơ trŏ kơ hơpơi wă kơ 'maih đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn kơ bơ̆n jô. Mă lei bơ̆n athei arih pơm 'lơ̆ng tơpăt 'lơ̆ng rơgoh thoi Kră Yang wă lăp đon. Noh jơ̆ tơdrong mă Kră Yang wă kơ bơ̆n chă păng pơm kiơ̆ rim năr. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh, tơdrong mă bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt tơdrong arih rim năr noh. Tơdrong 'lơ̆ng tơpăt tơdrong arih rim năr, nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma lăm Pêtrôs mă 1, chăl 1 trong 16 Sư khan: Yua kơ Sư đei pơma tơ lăm Sơ̆p hla bơar Sư thoi âu: Iĕm athei pơm mă 'lơ̆ng tơpăt, yua kơ Inh 'lơ̆ng tơpăt. Noh nơ̆r Kră Yang mă đah đăl bơ̆n lăm Pêtrôs mă 1 noh, chăl 1 trong 16. Iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt, yua kơ Inh 'lơ̆ng tơpăt. Wă khan ih bơ̆n wă jing kon pơlei Kră Yang, wă jing kon Kră Yang bơ̆n kăl arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon, pơm thoi Kră Yang wă. Noh Kră Yang wă đon. Tơdrong 'lơ̆ng noh đei chih minh 'bar tơdrong tơ âu, inh lĕt kơ wă bơ̆n đei 'blŏk, wă bơ̆n athei pơtơ̆p arih rim năr pơm tơdrong 'nâu. Mă minh, nơ̆r pơma bơ̆n. Nơ̆r pơma 'nâu khan athei tơpăt tơpă. Tơpăt dơ̆ng tơpă. Wă khan bơ̆n ưh kơ pơma nơ̆r hơlĕnh. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang Sư wă, tơdrong mă bơ̆n athei chă păng pơm kiơ̆ rim năr. Nơ̆r pơma athei tơpă tơpăt. Tơpăt tơpă tơ kiang. Noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng chăl arih kăl kơ rơgoh. Rơgoh ưh kơ pơm tơdrong yoch kơnê̆. Bơ̆n băt tơdrong yoch kơnê̆, Kră Yang ưh kơ wă ôh, Kră Yang ưh chấp nhận ôh. Noh, phŭn kơ kră mă 'bar dơ̆ng. Tơdrong yoch kơnê̆ noh, 'bơ̆t hnăp Kră Yang kư̆m ưh kĕ wă dơ̆ng gei, gô păr pơđông thoi hơnŏng 'bah. Lei na lu bơ̆n, tiêu chuẩn lu bơ̆n wă gơh mơ̆t oei pơdơh tơ dêh char Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ hơmet chăl arih bơ̆n 'lơ̆ng rơgoh. Arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon. Lei na bơ̆n gơh đei dơ̆ng kơjăp đơ̆ng Kră Yang. Mă pêng, arih băt 'mêm mơnat kơ bôl buăl. 'Nâu tơdrong arih bơ̆n, lu bơ̆n rim năr. Đei jơhngơ̆m arih băt 'mêm mơnat kơ bôl buăl 'nhŏng oh bơ̆n. Noh tơdrong mă 'lơ̆ng tơpăt mă Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n. Mă puăn dơ̆ng, athei tơnăp lăm tơdrong bơ̆ jang Kră Yang. Mă Kră Yang kơ đei pơjang, pơjao kơ bơ̆n boih. Tơdrong bơ̆ jang Kră Yang bơ̆n bơ̆ jang liơ? 'Nâu tơdrong mă inh tơ'blŏk thoi lu bơngai akŭm gơh hei na, pêng tŏ pơlei na. Bơ̆n 'nĕ khan ngeh khan gô, ô inh pơm kră hnam yang 'mơ̆i, inh bơ̆ jang Kră Yang. Na inh bơngai lui mă đĕch inh bơ̆ jang Kră Yang liơ? 'Nâu tơdrong mă bơ̆n tơ'blŏk dih băl, wă khan plơ̆k ple, wă bơ̆n 'blŏk, na bơ̆n bơ̆ jang kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon. Inh iŏk minh hăm lơ tơdrong bơ̆n bơ̆ jang Kră Yang. Tơdrong bơ̆n akŭm kuh Kră Yang jơ phŭt 'nâu. 'Nâu bơ̆n oei bơ̆ jang Kră Yang. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n akŭm kuh Kră Yang 'nâu. 'Nâu bơ̆n bơ̆ jang Kră Yang. Jơ phŭt mă lu khul hri, tŏk hri kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'noh lu sư kư̆m bơ̆ jang Kră Yang. Kră Yang pơjao. Bơ̆n gơh tŏk hri bơ̆ jang kơ Kră Yang, 'noh đặc ân 'Bok Kei-Dei ăn đĕch lu bơ̆n. Mă lei bơ̆n athei jang tơnăp tơdrong 'noh. 'Noh tơdrong mă 'lơ̆ng Kră Yang wă kơ bơ̆n athei chă păng pơm kiơ̆, kơplah bơ̆n oei arih tơ đak 'nâu dang ei. Dôm tơdrong 'nâu boih, lu bơ̆n kăl kơ chă păng pơm kiơ̆ rim năr na Kră Yang Sư lăp đon păng gô tuh ăn bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk. Mă pêng, athei lui gơnang kơ Kră Yang. Mă pêng, athei lui gơnang kơ Kră Yang. Kră Yang Yêsu Sư bơtho lu bơngai lui sơ̆, lu chông 'bang Sư mă lu bơ̆n dang ei. Bơ̆n bơtho khan bơ̆n 'nĕ kơ arih, wă khan tơchĕng dêh gah, hiơ̆k dêh gah, wă khan gah sĕch akar bơ̆n, mŭk tơmam bơ̆n thoi bơngai ưh lui. Yua kơ Kră Yang Sư băt dôm tơdrong jơ̆l hăt phăt ol lu bơ̆n boih. Na Kră Yang Sư pơma hơđăl lu bơ̆n lăm 1 Pêtrôs mơ̆n, chăl 5 trong 7 Sư khan: Bơ̆n athei pơjao dôm tơdrong bơ̆n sơ'ngon jơ̆l hăt phăt ol. Yua kơ Sư wei lăng bơ̆n. Ih bơdâu khan bơ̆n athei lui gơnang. Bơ̆n lui ngeh, lui gơnang. Kră Yang Sư ưh pră achăng bơ̆n thoi kon bơti ôh. Kră Yang pơjing bơ̆n. Kơplah mă bơ̆n pơm yoch Kră Yang kư̆m boih lôch tuh tang bơ̆n tơ 'long pơglang 'nâu. Lei tơdrong mă arih rim năr gah sĕch akar bơ̆n, lei chắc chắn Kră Yang gô tơgŭm bơ̆n, dŏng bơ̆n. Bơ̆n athei đei jơhngơ̆m đon lui ngeh. Bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơngai đŏk pơre hei. Sem păr ưh kơ đei wă khan rei kĕch păn tơmam sa sư, mă lei Kră Yang hiĕm 'me sư tôm mah. Pơkao 'nhĕt kư̆m 'lơ̆ng rŏ thoi noh, mă khan dang yơ sư kơ pơlŭng kro đĭ jô ưh kơ 'lơ̆ng. Mă lei Kră Yang ăn sư arih thoi noh. Pơma kiơ lu bơ̆n kon bơngai mă arih đei bơhngol đơ̆ng. Gĭt kăl dêh. Lei bơ̆n athei lui ngeh Kră Yang gô hiĕm 'me bơ̆n gô tôm mah. 'Noh tơdrong mă inh mơn inh bơnê 'Bok Kei-Dei mă inh kư̆m đei pơm kơdranh lu bơngai lui bơ̆n đei akŭm pêng tŏ pơlei kơ hei. Inh 'bôh tơdrong mă inh ưh pơ̆n pơma kơ lu bơ̆n hŏ, inh pơma wă khan pơma chính kơdih inh, inh mơn Kră Yang Sư ưh achăng bơ̆n kư̆m băt. Wă khan mă khan arih pơmat ră Kră Yang kư̆m 'me bơ̆n kư̆m oei tôm mah. Inh chĕng thoi arih kơ kâu jăn kơdih, arih tơnat dêh, jên tơmam dah mă tơmam sa por sŏng inh kư̆m kơ'bah ră. Mă lei Kră Yang ăn inh kư̆m ưh đei wă khan hiong khan minh năr sa lăm minh wơ̆t, ưh đei, kư̆m oei pêng wơ̆t. Bơ̆n gơh lui ngeh tơdrong 'noh. Mă kơdih inh lui ngeh. Kơlih thoi 'noh bơih lei tơdrong mă bơ̆n arih kơplah bơ̆n jơ̆l hăt phăt ol 'noh, bơ̆n athei pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'noh, chu